San Miguelpa alban, kay Mamara plazapi lluy Mamara huñunakuspa kashayku. Kay chika hatunmi kay taytanchik San Miguel patronqa, antigua abuelokunaq, abuelakunaq ruwanan, chayta qhipa nietokunaña qatishayku. Khayna hatiyuqpi lluy Samaritapi, lluy chaytan yupinta qatishayku, abuelopa abuelapa tiemponta. Señor San Miguel, kunan p'unchaw alba, chaypi lluy familia huñunayakuspa kachkayku. Kay hatiyupis desde abuelomanta, abuelamanta hina costumbre, hina costumbre, chayta ñuqaykupas qatikushayku. Hatiyupis antigua abuelokuna, abuelakunaqa, abuelokunaqmi, chaywan p'achaykuspa kunan kay hatiyupas, kay hatiyupas Hugo Huamaní, Hugo Huamaní Portugalpa. Ñuqataq mamitan kani Marcelina Portugal, kaypi. Wawaykunawan khaynata huñunayku. Ñuqapas chaymanta t'akamushani hina qhawarikuq hamuni, hina kay kashani.